Rateko, Nela di Mwela Kongo. Yenge kieno, bilandi bi kitutu ki nsamu ye kipelo ki masonga ki Rateko, Nela di Mwela Kongo. Nze ine mavimpi ma mbote menina beno kulu, betu diaka mavimpi na dede. Twisidi diaka mu mama matadidi mandanda meto Ngoma. Kadi bilumbu bilutidi tugogila mama matadidi luvila. Munu ngu tuyantika kilumbu kina, ilonguka luvila lwamu. Munu ndona Mpudi Wala, mwana Vitinimi, ntekulu Ngombi zi Kongo. Voilà, luvila lu munu luna. Buna, kina munu mosi ku, tuna kintwadi ye tata Yika. Wunu si ka tugogila diaka mama matadidi luvila ku, kansi wunu si tugogila mama matadidi bingana. Kadi bambuta bau vo mwana Nkongo mu bingana. Ka betu ba Ne Kongo ba bungangi bonso ne mama matadidi bingana, ka tutoma dio saki beni kaku, ka tutoma mo gogila nge, ka tutoma dio kumba ku. Kansi batedi ne mwana Nkongo mu bingana disongidila, mu bingana balongilanga mwana Nkongo. Mana ma si tuzaya kumosi ye tata Yika Banzala. Yenge kiaku tata Yika, keti lendi kisunzula, mu kusa vo ngatu bankaka bakulanda ku, bo bata tulanda bungangi bazaya keti nani unina, ye bonso tu ba Ne Kongo, mu kinkulu kaka tuta gogila betu, munu ndona Luyeyi Malomba, ndona Mpudi Wala, mwana Vitinimi, ntekulu Ngombi zi Kongo. Buna, bilandi bi Rateko bazaya diaka, ngeyi nani unina. I munu, i na Yika Banzala, i Mwema Nkungu Vitinimi, ntekulu ya Ngombi zi Kongo. Mweni, kivutukidi malongi kansi, tamona Vitinimi, nge mwana Vitinimi, mwana Vitinimi, sa bampangi twe, bampangi kibeni na de. Bu kwenda kuli aka ntekulu Ngombi zi Kongo, bampangi na de. Na de. Ye buna bambuta betu badiatidi. Ye ma tuta gogila wunu, tata Yika Banzala, mambu matadidi bingana. Kadi bambuta bau vo mwana Nkongo mu bingana. Ka betu ba Ne Kongo bonso ne bia bingana kibeni, ka tutoma bio landila ku, mama bingana bonso ne mambu mamosi makonda kwani mfunu. Keti lendi tuzayisa bingana, mfunu binine, longa bilendi longa mwana Ne Kongo, bien, ka mfunu kwani ku. Buna ka mfunu kwani ku, mu diambu di nki bagogila bingana? Mu kiuvu kididi nge i mama matadila bingana. Yani kingana nki kima? Bingana i mpova zi ndwenga, i malongi ma ndwenga, malongedi bambuta zetu ku bana bau, ku nkangu u Ne Kongo. Bon, tu vois, en français, ça fait partie à l'éducation. À l'éducation, ok. La sagesse. Ok. Donc, malongi ma ndwenga bingana. Malongi ma ndwenga, malongi ma ndwenga bingana, malongi i sa vo ndongolo. Zi ndwenga, sagesse. Muna bingana, mu vwidi bingana babokila vo ta ngana, bangula ngana. Ok. I sa vo ta ngana, kingana, tedi kingana, gogi kingana, kadi bambuta bazonzedi binzonzi betu mu bingana. Balongedi bana bau muna bingana. Ninga mbote itukisa ngumbi mu nkutu, mbwa dikadila tufi masuka ma mbundu. Mpuku ndwelu, yangila mu lubasa lu ndwelu, mbata mbuta kani kulu monso yama. Te ye nzila ni mbongo ye nzila ni ewa, nsamba lungwila makasu. Kiltiri mvimba kibeni mama mi yina. Balongedi bana muna bingana. Bana i sa vo ndongolo zi ndwenga. Bingana. Tuta kingana kimosi vo batekila ku masa, balwengisa basala ku simu. Batedi vo, disongidila, ta ngana, bangula ngana. Batekila ku masa, balwengisa basala ku simu. I sa vo, yo yitidi untete. Si kalwengisa kia kina kwani kitedi ke, i nsongi bwidi meni meni muna babasidi, kalukisi. Ok. I sa I sa vo, woyo ntete meti muna ba, ditadi lela bwidi, ba basidi babakidi ngangu. Kifwanene, i sa vo, batekele ku masa, balwengisa basala ku simu. Yo tekele ku masa, ku masa, ngandu na koko. Ku masa, masa matebedi, balusi lubaka ngangu. Batata e bamama, lulonga bana beno ndinga nsi. Mesu ma mbolongo, kaka longa, tukutana nanga ku se ku nsi, ku nsi. Mudia ku nsi, sika ku sa ku nsi. Mwana Kongo, mu bingana kasingilanga, ketika kwakwe. Landa nzila, nzila za ku Kongo. Landa nkulu za tusisila bambuta. Bingana ntwadisi mu kati kia mbanza. Bingana nzitusu ya Kene kingana kintete. Ki kizole, bonso bobo: ungimina mfundi, ka kungimina nzayilu ko, kungimina mazayu ko. Ye batele ne, wo ngedi mi nsamu si dia, ka undonga bu babakilanga mbisi, bu basasilanga mbisi. Kadi mbisi yo nzeye ya kusansa, si dia ntangu ntangu. Ka bungeni mbisi si dia isukidi kwani, mbasi mfwidi nzala. Kifwene, ungimina mfundi, ka kungimina nzayilu ko, mazayu ko. Kadi muna mazayu, e mwamu lele make ye mengi. Kadi luku si dia, lumeni, kansi ndwenga zozo undongedi, zisidi zayu, e za si kunsansi sansa mpi nkangu usidi umbili mbili. Sigana diaka ndwenga zini ku bana, ku batekolo. Ye nkuna wetu kulanda. Beni biakulu bingana. Bingana bioko bituka, i ka bonso tedi, bingana ku Tata Nzambi ugana bio ku bakulu betu. Ba batatu, bantu tengi mintiti. Bakulu bana. Kadi bakulu bana, bu babutuka bau, buta bana nsambwadi. I nkulu Mpanzu ubuta bana baya, i nkulu Nzinga ubuta bana 12. Ye buna betu tutukidi muna bana 12 bana, tufunu ni kanda di Kongo. Nzambi muna bagana ndwenga zi bingana mu kusa ne basansila bana bau. C'est une éducation. Kadi nsi zazo tumona, kadi besi nsi Mputu bavwidi diaka bingana biau. Bamindele bavwidi bingana biau. Besi Asie bavwidi bingana biau. Besi Indien bavwidi bingana biau. Bi basansila bana. Andi mwene baba ta kwenda ku ntwala. Muna bata zitisa kikumisisa bambuta zau. Bingana. Matondo tata Yika mu mvutu yinu tugeni. Bunga ngi kiufu kia mukini na bonso ebu: disongidila bu kina ne, bingana mazaya, songidila konso Ne Kongo kafeti zola kazaya bingana mu luzingu lwani, mfunu ngolo unina. Kaka na kaka mami. Mwana yoyo, kadi bunga ka bata kwenda kilelo. E yana nsi bebedi, ifwiriri. Mwana Nkongo yani kulu kafwete zaya bingana. Muna bingana, mu muna malongi ma nzayilu, malongi ma ndwenga, manata mwana Nkongo ndungunu. Kadiata muna nzila kia ye ntemo. Ekala, ekota mu nkalaseni ya biza, ye luzolo Tata Nzambi Mpungu zulu ye bakulu betu. Matondo mafwana, tata Yika, kadi tubakisi mfunu bingana. Mu diambu kuwa kaka nde bingana, ka tuzaya ko ne bingana biobio ni ndongokolo zi mvimba, mazaya ma mafeti tunata ku ntwala. Ye matondo mafwana kadi bunga ngi tumweni ne mfunu ngolo unina mu kusa ne mwana Kongo kazaya bingana, mu diambu bingana bini si binata mu lunungu. Bika Tata Nzambi kakusakumuna kibeni, ye kakugana ndwenga, mu kusa vo ulenda mu kutugana diaka mazaya mankaka mu ma matadidi kinkulu ki betu ba Ne Kongo. Matondo mafwana ku beno lutulendi mu mandanda metu ma ngoma ma kilumbu ki wunu, ma tugogele ma matadidi bingana, kadi bingana mfunu binina ku betu ba Ne Kongo. Tala mfunu Rateko mu kati ki betu. Rateko ta kwisi vumbula, ye ta kwisi kutuvutula gana tuvidila. Bonso bu buta ta bampangi betu ne, tuvutuka vana mpambu tuvidila. Buna mu nzila yi Rateko, tala bunga ngi mazono tulendi luvila nki lwau, ye wunu kio tumweni mfunu bingana. Kadi mwana Nkongo diatila muna bingana, kadi bingana ne mazaya. Mazaya mo matuka ku zulu, ku Mfumu Nzambi kagana ku bakulu betu, mu sa vo basansila bana bau ye makanda ye zindinga. Buna tala, Ne Kongo, landa kaka Rateko. Abonnez-vous, likez, commentez, partagez. Mu kusa vo ntangu zakulu luzaya ntuka Kongo, luzaya nki mambu ye mau ma tufweti sala, ye nki mambu ye mau betu ba Ne Kongo ka tulendi sala ko. Lusala muna ngemba, Mfumu. Mwana Nkongo mu bingana, antunka ye. Makutu mu kuwa, mesu mu kumona, nda vo ngangu zaku zikukonda. Lusala muna yenge, Mfumu.